Daging Idul Adha jadi kuah brenebon. Yuhu, halo guys, baku dapa lagi deng kita pe video. Napa kita so abis da rebus ini daging Idul Adha dari masjid sebelah rumah. Kase rebus bagini supaya mo se buang depe aer pertama, iyo to, baru deh kita mo olah, kita ada mo beking brenebon. Kalo di Jawa sini kendoon dorang ja bilang sup kacang mera, mar kalo torang di Manado depe nama kuah brenebon. Uh, mantul kang. Napa depe brenebon kita so tono dari tadi malam, luar biasa kang. Kong ini depe daging kita so se rebus tadi, kita mo se buang dulu ini depe aer panas. Itu le so ada wortel dengan daun bawang pa depe sei. Depe aer rebusan daging pertama kita so se buang, ini kita se tamba ulang aer yang baru 1 liter, nanti kurang mo tamba-tamba menyesuaikan kebutuhan, iyo to. Langsung jo kita se taru ulang ini daging, ini so mulai proses masak-memasak tentunya. Ndak lupa depe kacang mera alias kacang brenebon kita so mo se taru karena dia lama skali ja masak, weta iyo to. Jadi se rubus ka sana pa dia sama-sama deng daging supaya dia capat masak. Kita ada taru ini kacang brenebon alias kacang mera secukupnya. Kong napa dia so langsung jo kita se taru depe garam, depe kaldu bubuk, deng rica Jawa alias merica bubuk ne, ini depe nama bahasa Indonesia. Kita goyang ka sana sadiki pa dia, baru kita so mo tutu dengan depe penutup katu no, sampe dia mandidi kita mo tunggu. Nah, kong ndak pake lama, ini so mandidi. Kita goyang-goyang jo dulu ka sana pa dia supaya dia pe kacang di bawa deng depe daging nyanda angus. Dia pe bobou so lumayan menggugah selera, guys. Nih, kita tutu dulu, mo se lebe masak depe daging deng depe brenebon. Kong setelah beberapa lama, kita so mo taru jo ini depe wortel deng kentang. Tadi cuma wortel, kita da tamba deng kentang karena rupanya kita suka mo makang kentang dang taru di kuah bagitu. Kong ini di api sebelah, langsung jo kita mo se tumis sadiki depe batang bawang, bawang putih deng kemiri, for kita mo se taru di depe kuah katu no. Nyanda perlu lama-lama, yang penting dia so tatumis sadiki kong so bobo wangi, langsung jo kita se taru pa depe kuah, sambil tadi kita so tamba aer sadiki karena depe kuah so mulai berkurang. Goyang dulu ka sana sadiki pa dia supaya tacampur dia pe bawang putih deng rampa-rampa laeng, baru kita tutu ulang. Nah, kong ini laju skali dia so mandidi-mandidi bagini, huhui. Bagimana, sudah pada lia mantap to? Ini yang jelas maknyus ne, yang penting katu depe daging deng depe brenebon lombo bagus. Kong sudah no, so klar ini sup brenebon, kita tinggal se wuh-wuh dang, kalo orang Manado bilang, depe daging deng depe brenebon. Kong ini kita so lanjut sementara cuci piring kendoon. Abis mo masa lebe segar tu mata kalo lia tu tampa cuci piring kosong to, jadi kita cuci jo dulu ka sana rabu-rabu ni piring supaya tugas di dapur so sadiki ringan dang. Karena seperti biasa, abis mo masa pasti tu tampa cuci piring full. Iyo to, bagimana itu mama-mama, papa-papa yang tukang mo masa di rumah. Abis mo masa, daripada dia so mo lebe banya tu piring kotor, lebe bae cuci jo dulu tu laeng supaya nanti abis makang laeng lagi depe kloter no tu piring. Kong oke deh, bagitu jo dulu dang kita pe video kali ini. Sampe baku dapa di kita pe video berikut. Dadah!